Kata is called head. Kata. Kata tjuṯa. Kata tjuṯa. Kata. Pina is called ears. Pina. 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 Huh? Show 'em. Pina ngaatja. Pina. Mangka is hair. Mangka. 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 Mangka waṯara. Hair. Mangka. Tjaa is mouth. Tjaa. Kaṯiṯi is teeth. Kaṯiṯi. Nah, kaṯiṯi. Kaṯiṯi ngaatja. Kaṯiṯi. And tongue is tjaḻinypa. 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 Tongue. Tjaḻinypa. Kuṟu. Eyes. Nyanga kuṟu. Kuṟu. Mulya is nose. Mulya. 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 Liri is throat. Liri. Liri ngaatja wangkanya. Liri kutju. Liri tjuṯa. Liri. Aḻipiṟi is called shoulder. Aḻipiṟi. Maṟa. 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 Maṟa, paipalala kanyinanga. Nyura nyanpa nyura. Tjuṯa. Maṟa tjuṯa. Left hand. Maṟa. Miltji is called fingernail. Whoa. There. Miltji. Tjuni is guts. Tjuni. Tjuni ngaatja. Tjuni. Muṯi is knees. Muṯi. Huh? Muṯi. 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 Tjina is foot. Tjina. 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 Kata. Pina. Mangka. Tjaa. Kaṯiṯi. Tjaḻinypa. Kuṟu. Mulya. Liri. Aḻipiṟi. Maṟa. Miltji. Tjuni. Muṯi. Tjina. Goodbye. The end.